Гьуьрметлу тамашачияр, тӀугъвалдихъ галаз тухузвай женг давам хъжезва. Къе райондин больницадин духтуррин бригада атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьн врачебный амбулаториядиз. Ина агьалийриз кьвед лагьай компонентдин ва сад лагьай компонентдин тӀугъвалдиз акси рапар язва. Чаз аквазвайвал, и гьерекат авайдалай са тӀимил кьван тӀимил хьанва, къвезвай инсанрин кьадар тӀимил хьанва. Ну ятӀани и кӀвалах гьисс ийизвайбур артух жезва, рапар гъиз кӀанибур артух жезва. Къе ина физвай кӀвалах, физвай гьалар чна квез къалурда ва куьнни танишарда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна ихтилат ийизва ЦӀийи Макьарин хуьруьн врачебный амбулаториядин заведующий Гьасанова Гульмира Камаловнадихъ галаз ва чна адавай тӀалабзава алай вахтунда тӀугъвалдиз акси рапар ягъун гьикӀ кьиле физватӀа, гьихьтин тенденция аватӀа. Чаз аквазвайвал, эхирин вахтара рапар язавайбурун кьадар тӀимил хьана. Ну ятӀани муькуь патахъай чаз аквазва, санлай районда тӀугъвал квайбур, стӀалжем хьанвайбурун кьадарни артух жезва. Гьихьтин серенжемар кьабулзава? Гьуьрметлу тамашачияр, къе чна чи Новомакинский врачебный амбулаторияда тӀугъвалдин раб давамар хъийизва. Кьасумхуьрелай бригада атанва. Инал лагьайвал, эхь, къвез-къвез рапар язавайбур тӀимил жезва. Первичный язавайди чаз къе ирид кас ава, повторныйяр 15 кас. За тӀалабзава чи халкьдикай атана прививкаяр ягъун. Хуьрени тӀугъвал секин жезвач, начагъбур авазва, гзаф ава начагъбур. ГьакӀ хьанач, буюр, чна чкадални язавайди я прививкаяр, атана записатьна прививкаяр ягъун. Гульмира Камаловна, чаз чизва, алай вахтунда гьа и рапар язавайбурун кьадар тӀимил хьуниз килигна, ихьтин требованияр, истемишунар авазва. Лугьузва хьи, кӀвал-ба-кӀвал алад, ихьтин общественность желба я. Гьа и кӀвалах квевай кардик кутаз жезачни, вучиз зайифдиз физ и кӀвалах? Гьа карни чна гъиле кьунва, чаз авазва списокарни 60 и выше. Гьабуруз чна зенгер ийизни чпин здоровьедин хабар кьазва, и прививка ягъизни ша лугьузва. Чи глава администрации Казиахмедовни галаз чи медсестраярни къекъвезва хуьре. Накь буквально зунни медсестрани фейиди я са куьчедиз. Ну, эхь, къекъвезва чун, приглашаться. Къенлай кьулухъ артух хьун мумкин я. Точно. Къенлай кьулухъни артух хьун мумкин я. Надеемся, что чун къекъвезва, ша лугьузва, къведа и население. А санлай къачуна шумуд касди яна рапар? Якъинар ава, алатай сеферда чи рикӀел алама, 300-ъа агакьна инсанри рапар янава. 600-ъа агакьна янава рапар. Зун Чуьхверхуьрелай я. Зун зи хушуналди раб яз атанва. За сад лагьай раб янава, а вири за кьвед лагьайди яз атанва. Куь хизанар? Зи хизанар вирида раб янавайбур я. Зи сусани, зи гададини кьве рапарни янавайбур я. Зи гада атӀа Москвада авайди, ам врач я. Ада заз лагьана: бах, раб я. Раб ягъ тавуна жедач. Ам вич кьве сеферда раб яна, вичин юлдашдини рапар яна, хтанвай кас тир. А заз мад зи жуван веледди пис гаф лугьудач хьи, гзаф хъсан хьана первый раб яна. Гьич заз са цӀакьахъай кизни хьанач, ятӀани хьанач. Адалайни гъейри, зи чандиз гьихьтин, гьихьтин лугьун за ваз, ихьтин са тӀимил кьван заз тӀимилди чавер авай инсан, заз сагъламвилин ам атана зи рикӀиз, зи чандиз къуват атана. Къуват атана. Гьа хьайила, чан инсанар, чан стхаяр, чан вахар, чан чӀехибур, чан жуван лезгияр, раб яна кӀанда. Им чи сагъламвал патал. Чаз хьурай сагъвал лагьана. Гележегда чахъ галаз, чи туябурухъ галаз атӀа янавайбурун арада чун сакӀани аквадач. Рекьиз хьайитӀани, дуьзвилелди раб яна, кӀвалин кьулухъ хъсандиз, иердиз жуван мукьва-кьилийрин, балайрин гъиле лаф ийидайвал. Я, я вирида рапар, сагъламвал я, хъсанвал я, хъсан кар я. Аллагь рази хьуй, гьа духтурар, гьа абур атана чаз, чи сагъламвал патал, чи къайгъударвал чӀугвазвай, чан сагъ хьурай. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, зани кьвед лагьай раб язава. И раб ягъанатӀани хабар хьанач. Вучиз икьван вахтал янач лагьайла, идалай вилик начагъвилер фена, рапар язавай, духтуррин гуьзчивилик ква, гьавиляй са тӀимил кьван геж хьана. Жуван, икӀ лугьун, има гражданский буржи я ва сагъламвилин буржи, гьавиляй. Им кьилиз акъудна за викӀегьвилелди, отчётвилелди, амма чи хуьруьнвийриз, районэгьлийризни теклифзава: рапар я, кичӀе жемир, жува жув техвейтӀа, масад куь хуьз жедай туш. Гьажи стха, гьикӀ я, рапар ягъа тӀа жезани? Сифте раб ягъайди гьикӀ я? Куь кьвед лагьай раб яни? Кьвед лагьай раб яна. На меслят къалурзава куь къуншийриз, хуьруьнвийриз? Инал стхаз чаз куьне кьве гаф лагьана кӀанзава, и рапар ягъиз кичӀезвай инсанриз, гьабур ягъун патал вуч из куь фикирар, гьабур рикӀел гъун патал? Лап хъсан ам я, меслят ихтилат, амма дуьз халкьди гъавурда авачир гзаф, зазни и рапар ядалди са шумуд ихьтин анрал гьа ихьтин ванер, ам яна и, ам жезвай туш, ещё не испытанный я, атӀам я, муькуьм я. За, ма я заз, заз заставить авур, ма ша я заз кӀвалахрикни квачиз, добровольно атана жува ягъайди я. Генани авайдалай заз кьезилни хьана, я хьач хьи, температура, ибур лугьузвай хьи, осложнение, са шейни хьанач, на взять повторно кьвед лагьай вакцина ягъиз тадиз зун. Ну, заз чиз, гьам авамри гъавурда авачиз, гьахьтин инсанриз ихтилат я. А? Вучиз бес икьван ам авайла вири дуьньяда, са чи ам туш кьван, са чи гьукумат туш, вири дуьньяда ваз лугьуз, вири кӀелнавай атӀа чӀехибурулай инихъди яна кӀанзаватӀа. Тавунмаз дад авач, гьам генани яргъалди фида. Хотя бы 70% лугьуз ягъайтӀа вакцина, гьам секин жеда. Чидач, мад за, заз чиз, ам тун хъсан туш. Гьадалди на ви хизанни, ма зи хизандани почти вири аялри, сусари, гадайри вирида янава, са дуьз лагьайтӀа, дидедал ама гьанал, ну, амма вичи по состоянию здоровьядаз яждай гьалда ам авач. И куьлуь аялри, гьабур заз чидач вакцинация, гьабур гьикӀ жезватӀа гила школайра ава. ТахьайтӀа вирида янава, ну, заз пис хьана, ам хьана лагьай са аман авач ахьтин гьалтай акур. РикӀиз регьят хьуй, яна кӀанзавайди я виридаз, Аллагь куьмек хьуй, садаз хьуй. Чна суьгьбет ийизва хуьруьн кавха Асамудин Казиагьмедовахъ галаз ва чна тӀалабзава адавай хуьре и тӀугъвалдиз акси рапар ягъунин кампания гьикӀ физватӀа ва чпи вуч ийизватӀа и кӀвалах генани вилик тухун патал. Куь вирида чизвайвал, и тӀугъвалдин азар акатна жув кьвед лагьай йис жезва. Ихьтин проблемаяр аватӀа хуьрера, районра, республикада, куь вирида чизва. Четин гьалда ава исятда, куьз телевидениеда аквазва, совещанияр тухузва гьар неделяда. Чун хуьрени исятда авайди лагьайтӀа, исятда гьа и кампания продолжить хъийизва. Къвезва исятда район и больницада заявить авурла ина амбулаторияди рапар ийиз, регьят хьун патал халкьдиз. Чна совместно исятда участковый медсестрайрихъ галаз и врачрихъ галаз фейи неделяда накьни наметить авунвайди, чна накь, гьайиф хьи, марф къвана физ хьанач обходар ийиз хуьре. Исятда особенно 60 йис хьанвайбурни виниз, 60 йис хьайибур, гьабур исятда подвергать жезва гьа болезньдиз, гьабур исятда списокар составить авуна чна ракъурнава район администрациядизни ва и врачрин амбулаториядиз ганва. Гьикьван ксар янатӀа, гьикьван ксар ягъ авунзатӀа. Ахпа алай исятда процессдилай къе лагьайтӀа, къенин юкъуз исятда атанвайди инал рапар ийиз, сифте, первично, вторично заявка кхьенвай ксар авай тир, 15 кас, гьабуру гила акъатнава са шумуд жуьре абур, и рапар, гъавурда кьадай вакцинация, вакцина. Вакцина ибур заявитнавайди, заз чиз, Лайт, Спутник Лайт. Гьайиф хьи, гьабур къе и заявитнавай ксариз Лайт къвезвайла са бязи ксар хъфенва. И, атӀа абур, не знаю, сад вичин настроение, вичи гила чаг навязывать жезвач. А михьибур яна гьабуру, вторичный яна абур яна вирида, а половина де та ксари исятда ада участковыйдивай хабар къачуна, шумуд янатӀа Лайт заявитнавай ксар ава непосредственно, гьабуру гьакӀ авачиз акурди, гъана туна акурди, гьа Лайт лугьудай, Спутник Лайт, абур хъфена. Исятдани, дуьз лагьайтӀа, заз исятда администрациядай чна исятда патарал янавай ксар списокар ракъурайди чна администрациядиз, выявить гьа ксарни маса районра, Дербентда, Махачкъалада, Сургутра янавай ксар авазва, гьабур чиз интернетдилай зенгер ийиз, гьа ксарни выявитьна чна исятда списокар ракъурна. Исятда мад чна и кӀвалах продолжить хъийида, вучиз лагьайтӀа важиблу месэла, ксамилисила коллективный иммунитет выработать авун патал вири халкь яна кӀанзава. Информациядалди чаз исятда чи район, исятда, ну, юкьван жергейра авазва, чна вирида алахъна кӀанда, гьуьрметлу жемятар, вирида санал, вирида куьмекдалди гъавурда туна кӀанда, гъавурда авачир ксар, информация доводитьна кӀанда исятда вири абуриз, гьа рапар ягъун паталди. Вот такая ситуация. Раб яна кӀанда кьван. Раб яна кӀанда вирида. Вирида, гьуьрметлу жемятар. Сад хьана ам жемира, за сифтени-сифте хьанвайди, зи хизанда вирида янавайди я, зи стхайри, вахари вирида янавайди я. Заз гьелелиг и раб янавай ксарикай са кас кьванни, гьа больницада аватнавай ксар, квевай информация къачуз жеда, начагъ хьайи са касни аватнач. Наоборот, я вакцинация тавур ксар больницайриз ават хьанва, а вакцинация авур ксар сад больницайриз аватнавач.